Mulai. Jadi mendahiken kene karinana, apalagi si mege-mege, janah pe si lot memang ukurna na lako pekekeken budayanta en enggo mahal. Jadi roh mo kita, marke mo kita sipekeke ataupun sikurak budaya-budaya si enggo tertanam bari nai, asa rebbak-rebbak pekekeken kita, rebbak-rebbak mengangkat. Jadi isen ipidoken kami mendahiken kene, si memege-mege, bagi ma si menonton, si lot umpamana boi kesempatan ia untuk memberikan subscribe ke ia, begeken ke lebe ia baru subscribe ke, baru cap jempol. Ada, jadi asa kubaing lebe cituk bakune cara kade pengalamenku ibas setelen sordam.